Let's learn the Chamorro language of Guam with Cecilia McFarlane Guevara Eustaquio from Ordot Village, Guam. Hello, Cecilia. This is Vincent. Håfa adai, Chilang. Si Vicente este. Håfa adai, Chilang. Si Vicente este. Hello, Cecilia. This is Vincent. Håfa adai, Chilang. Si Vicente este. How are you, Cecilia? Håfa tatatmanu hao, Chilang? Håfa tatatmanu hao, Chilang? How are you, Cecilia? Håfa tatatmanu hao, Chilang? I am fine, Vincent. And you? Maolek ha' yu', Vicente, ya hågu? Maolek ha' yu', Vicente, ya hågu? I am fine, Vincent. And you? Maolek ha' yu', Vicente, ya hågu? I am fine also, Cecilia. Maolek yu' lokkue', Chilang. Maolek yu' lokkue', Chilang. I am fine also, Cecilia. Maolek yu' lokkue', Chilang. I want to come visit you, Cecilia. Malago'-hu bai hu fåtto bai bisita hao, Chilang. Malago'-hu bai hu fåtto bai bisita hao, Chilang. I want to come visit you, Cecilia. Malago'-hu bai hu fåtto bai bisita hao, Chilang. Okay, Vincent, come at 12 o'clock noon. Pues esta, Vicente, fåtto gi alas 12 gi talo'åni. Pues esta, Vicente, fåtto gi alas 12 gi talo'åni. Okay, Vincent, come at 12 o'clock noon. Pues esta, Vicente, fåtto gi alas 12 gi talo'åni. Let's do lunch. Nihi ta uyu na'talo'åni. Nihi ta uyu na'talo'åni. Let's do lunch. Nihi ta uyu na'talo'åni. And we will visit for a while. Ya ta fanbisita un råtu. Ya ta fanbisita un råtu. And we will visit for a while. Ya ta fanbisita un råtu. Thank you all for watching today. Again, my name is Cecilia McFarlane Guevara Eustaquio. And if you liked what you have watched, by all means, subscribe to my channel, okay? Si Yu'os ma'åse' hamyo todos ni manegga' på'go. Anggen yan-miyu håfa en egga', fan subscribe gi iyo-ku channel, a. I na'ån-hu ta'lo, sa' si Cecilia McFarlane Guevara Eustaquio. Pues esta ki otro biåhi. Until next time. Si Yu'os ma'åse' hamyo todos. Adios. Pues esta ki otro biåhi.